Tô assiste, pé. Tô ona, tô, tô lá. Tô aí, meu, aí, menino. Tô aí, eu sou a hora que tá. Sua ministra, durante sua ministra, mundial, e prihara, essa pessoa freira. Tari wa prere, hade prere hadu ãne. Me hã buru. Eu de tudo se dá, eu da ya, mo. Ai, buru ya, mo. Ai, buru, mano, sabe, cadê seu assunto? É. Rawa, wa, tô, daí eu vou assistir. Awa tire baba. Awa tire ba. Mede. Zué da mensaruto. Ãne wa tane tsiptete. Zé, tô mandando, tô aqui, era na mão, né?